Appuntato Quagliarulo, faccia entrare il prossimo. Mi son Cesare ël Vasco, mej che mi a-i é gnun. Son ant le nìvole, le sofie sensa sol, e l'hai doe residense, le Neuve e ël Balon. Mia marin-a a l'é stàita la bela Maria, a j'era tuta pupe e a l'avìa na certa malatìa. Sò gagio, Paulin, s'a j'era nen an galera, a l'era già ëd vin. Le nìvole, da andoa ch'as vëdd la cesa ëd San Gioachin. Noi da là 'nsora i vëdìo con na filura ël parco ch'a disìa Mëssa a la matin. A mangiava l'òstia e bèivìa un pòch ëd vin. Fin che un bel dì, sai nen përchè, ël sacrista a l'é sbaliasse, a l'ha butaje l'asil, parèj a l'ha mangià Nosgnor an carpion. Sì, San Gioachin, tacà al Balon. Mi, mè pare, l'hai conossulo ch'i j'era già un giovnòt. L'hai incontralo an casansa, a le Neuve, an sël capel a l'avìa ij nùmer dël lòt. A saran 15 dì fa, i surtìa da l'Alcione con la mia fiama, la bela Camila, le pì bele curve ëd Pòrta Palass. Coma i seurto, un fricandò am dis: «Oh, la lòs!» A mi, a Cesar! I sàuto andarè, tiro fòra ël tron e i dijo: «Difendte!» Ël dësgrassià am sàuta adòss e am tira giù ël capel fin-a sì, da la rabia e dal furor i s-ciairava pì gnente. Ier l'avìa ël tego ansema a na maestra, a seurt ansema a mi përchè i sai quatr lingue: ël latin, l'oton, ël filfer e l'aram. E arivo su, i dijo a mia mare: «Grisa, dame la steccato, la pendùa d'aluminio, la carmagnòla, ij rigadin, le fangose, ij spussin.» Mi calo giù! E seurto e sgaro, nèira, a l'uss: «Grisa, campme giù la pleuja!» Campo la pleuja sle robuste, sàuto an sla spìciola e pedalo fin-a Pòrta Neuva, come ij sgnor. An tacch sì, an tacch nò, an tacch sì, an tacch nò. Alora mach an taxi. An sël canton ëd via Bertola i vëddo Camila con l'istess fricandò, sì, col dël capel. Cesar, calmo. E i passo davanti grintos, ma sensa guardelo. L'hai sentù rije. Son voltame dë scat, a j'era chiel. Përchè 't rije? Am piaso le antenne. L'hai vist tut bleu. I campo la pinsa an gnata, tiro fòra ël lìngher da la profonda e l'hai sagnalo. L'hai fane tre mucc: òss, polpa e pluch. A l'é sùbit arivaje la giusta. Për fortun-a a-i passa un tranvaj ch'a va a cocia, i sàuto ansora, i vad tacà al maneuver e i dijo: «Vigio, taca la neuv!» Vigio a part ëd colp e a-i scapa ël sò patapocio. E restoma piantà an mes a Cors Vitòrio. I sàuto giù, ma l'hai fàit la bela tuta a onge. E arivo su ant la nìvola e la Grisa a l'era lì ch'a guardava la tremolanta. L'hai dije: «Mare, preparme ël volpin che mi i l'ampajo.» Pijo ël fagòt, calo giù ant la stra, a-i era già madama, a saran stàit 200. L'hai pontà la situassion, l'hai fàit doi gir d'isolà ëd corsa, peui l'hai tajà an mes, son rivaje a le spale e l'hai circondaje. As fà sota un, al prim ch'a l'é presentasse l'hai daje na tenca, a l'ha fàit ël gieugh dij mon, ta ta ta. Son calà giù tuti. L'é restaine un an pé. I l'hai daje un tuso, ch'i l'hai sbalià ël muso, l'hai ciapà ël 7, l'hai mandalo al capolinea. E adess, comissari, chiel anvece ëd dime bravo, a veul mandeme ant ël Tiròl dla grassa, mandeme an përzon. A mi, a Cesar, al Vasco dël Balon! Mi adess im na vado, ma dijo na còsa: ti ambelessì 't comande tuta la baraca, mi comando fòra. Soma doi comandant, e ij comandant a un cert livel as dan dël ti. Am përmèt che i daga dël ti? Grassie, comissari. Alora, vatla a pijé ant ël cul.